Daunas e sénhers, adishatz e plan vengut en Biarn. Uei qu'èm a Nai dens la Maison Quarrada, un hèra beròi ostau deu sègle 16au, qu'i vam encontrar un mainat deu país qui s'apèra Sèrgi Javaloyès tà ua emission especiala literatura. Qu'encontraram tanben Pèir-Joan Masdizet de Gironda, mès purmèr que perpausi un portrèit d'ua jornalista de Sud-Oèst qui s'apèra Danièla Estèbe Urciangu, qu'èra ua amiga deu Bernat Manciet, lo poèta gascon, e qu'a tanben dirigit la revista Òc. Qu'ei conegut lo jornalisme que pòt miar a tot e quitament a l'occitan. Danièla Estèbe Urciangu, que tribalha a Sud-Oèst, a Bordèu, lèu que serà retirada, mès lo son mestier e lo son jornau que'u demoran au còr. Qu'ei un tribalh ric entre lo jornalista e la populacion e que provòca, que balha encontres excepcionaus que podèm encontrar dins lo tribalh, dins l'encastre deu tribalh, gent qu'encontrariam pas autrament. Es un jornal qu'a un ligam dab cadun, cada persona que viu de la region a un ligam especiau, es afectiu. I a ua relacion afectiva. E qu'ei justament en tot har un reportatge tà Sud-Oèst a l'Universitat de Bordèu que descobrí un dia l'occitan. La lenga es pujada, pujada, a tornar pujar. La lenga qu'avia ausit de l'enfança, e puèi tornar pujar en lo cap, en l'aurelha, e me disiá, es pas possible aquò, en país gascon, que l'occitan, que la seccion d'occitan sia en danger. Danièla que comença donc de préner cors, d'estudiar. Uei que coneish la lenga e qu'escriu, que hè literatura en occitan, lo son darrèr recuelh de poèmas que s'apèra Parsans esconuts. L'esperit es un esperit de relacion dab la natura, dab lo paisatge, qu'es ua causa hèra importanta. Tà jo es ua causa qui mia ma pensada personala, mon trajècte dins la vita. Ua causa qu'ei dins lo cap quasi en permanéncia. Es lo manca deu país perdut. Lo país perdut. Tà n'arribar a escríver que i avó mei que cors de lenga occitana, que i avó ua encontra. Un encontre dab un poèta màger deu sègle 20au en França, Bernat Manciet. Danièla qu'èra amiga dab l'òmi, mès l'escrivan que la pertoquè particularament. Ei trobat dins son òbra ua resonància, un quauquarren que me tocava dins lo mei pregond de mon biais de pensar, de sentir lo monde. Mes premiers poèmes sont en gascon et le resteront certainement, et mes derniers sont en gascon, tout simplement parce que le français est pour moi une langue apprise et non pas une langue d'instinct. C'est ma langue animale, au sens noble, celle de la peau, celle de la respiration. Son gent que naturaument escriven en occitan. L'occitan es la lenga mairala de Manciet, es la lenga mairala de Roquet e de Delpastre. Son gent qu'escriven en la lenga. Manciet disiá, la poésie, c'est en occitan. Les essais et les romans, ça serait plutôt du français. La poésie, c'est l'expression de sa pensada mas prigonda. Uei, Danièla Urciangu hè partida deus qui hèn virar la revista Òc, revista literària en occitan que Manciet n'èra l'animator mei conegut. La revista fonciona dab los autors que volen plan mandar tèxtes que sian dins la dralha de la revista. Es a díser que son tèxtes qui pertocan a tèmas de uei, contemporanes, avec una escritura de uei. Devem avançar, devem avançar e devem avançar dab navèras causas, devem dubrir, es lo, la causa qu'avem causit, Frederic Figeac e jo, de dubrir la revista a d'expressions que son d'expressions de poètas estrangièrs. Es lo navèth capítol que s'apèra Convidat, l'invité. Que sia dens l'encastre de la revista Ò o de la sua òbra literara, Daniel Estève Urciangou que hè víver la lenga occitana e l'eritatge deu Bernat Manciet e ò, lo jornalisme que pòt vertadierament miar a tot. E que tornam anar tostemps dens la cort de la maison quarrada qu'èm dab un mainat deu país qui s'apèra Sèrgi Javaloyès. Sèrgi, adiu. Adiu. Purmèr, quin es arribat a l'occitan, tu, pr'amor qu'es un mainat d'Oran? E oui, qu'ei vertat que vadoi a Oran au començament de las annadas 50, e fin final, lo hasard o la providéncia, non sai pas qui, que'm hasó conéisher lo Biarn pro de d'ora, per'mor la mia tanta, qui s'ei mòrta pro vòta n'i a quauques annadas, qu'avó ua tuberculòsi e qu'estó enviada per l'organizacion Secours Populaire a Arrèsi, qu'i avè un sanatorium, e fin finala qu'estó arcuelhuda, e quan lo pair e l'oncle, qui èran eròis de la guèrra, la Segonda Guèrra Mondiau, qu'avon las vacanças de pagadas, e que ne sabèn pas on anar, e donc que vienon ací. E donc que trobèn una familha qui vienèn d'adobar apartaments, e que loguèn pendent un mes e miei, qu'èra en 1955. E aquera familha, chic a chic, pr'amor que vienèn tot dus ans, que vadon amics de la mia familha, e quan la guèrra civila entrèt a de bonas dens Oran, en Oran, qu'i a dis haut o baish après lo còp d'estat de, en 1961, en abriu de 1961, que m'envièn ací, dens aquera familha. E aquera familha que parlavan a continuar patoès, com disèn. Non, jo qu'aprenoi lèu, que saboi lèu la lenga, per immersion. Donc, qu'es ua istòria un drin pregonda dab aquera vila de Nai, que t'avèm encontrat i a un detzenat d'annadas, justament, e ben que vam hoitar aqueth reportatge, qu'èra descobrir Nai e a l'encòp Sèrgi Javaloyès. E saps que au ras deu Gave qu'i avè hèra d'activitats ligadas a la tanneria, quoi. Sèrgi Javaloyès que coneish plan lo parçan, aqueth escrivan de lenga occitana qu'ei arribat en Biarn, exilat d'Oran, en Algeria, a la debuta de las annadas 60, qu'avèva 10 ans, e despuish la sua vita que's neurèish d'ua identitat culturau multipla. Pensi que soi biarnés, mes solide, d'adopcion, mes biarnés, mes disten que soi tanben un hilh d'Algeria, que soi tanben, fin final, drin ispanic, que soi tanben catalan, e jo ne crei pas que podem aver identitats, mantuas identitats, non pas a deféner, a portar e a transformar per la nòstra vita e per la nòstra creacion tanben. Rue d'Orléans, que soi vadut, e que soi vadut a casa. Ouais, a casa. Pas a l'espitau. En seteme 1951. E vertat que, quan i pensi, adara, que i a avut duas infanças, ua a Serà e ua ací, e qu'i a aquò qui neurèish a continuar la mia escritura. Quan se'n va d'Algeria en 61, Sèrgi Javaloyès qu'arriba a Nai, cambiament climatic com culturau, mei de 50 ans après que torna dab nosauts a l'escòla on a hèit la descobèrta deu Biarn. La jòia e la dolor de l'infància, al medish temps, çò qui, la memòria pregonda de quauqu'un, d'un mainatge qui arriba dens un país qui n'ei pas lo son e qui a l'obligacion de s'adaptar e de traversar la sua infància e de comprene sustot lo monde. Donc, Serge, qu'avem visitat un drin Nai dab tu, qu'èra ua visita un drin melancolica, puisqu'èrem dens lo passat, la tua arribada dens aquera vila après l'Algeria, que nasset un libe d'aquò que s'apèra L'òra de partir. Qu'ei simple istòria, qu'ei la mia istòria, de segur, qu'ei un mainatge qui arriba ací dens un país hred, on nèva, e pr'amor qu'a deishat un país ensorelhat, dab la mar, un país on ne nèva pas jamei, medish l'ivèrn, o lo manto que's pòrta dilhèu a còps. E donc i a aqueth contraste, aqueth, oui, contraste climatic, mes tanben civilizacionau. Que dis, lo mainatge que dèisha un departament francés que n'èra enqüèra on s'i parlava espanhòu, catalan, cabil, arabe, napolitan, e qu'arriba ací dens un borg, Nai, qu'èra tot un borg, un borg centre, com se dit, e lo monde que parlava, la màger part deu monde que parlavan biarnés, que parlavan biarnés o patoès, bon. E donc la familha que m'arcuelhó, que parlavan, com disen, patoès, mes que l'emplegavan tà díser causas qui èran secretas: l'amor, los sòs e lo clacassèr. E d'aquiu que't vadó l'amor d'aquera lenga, d'aqueth contact? Que crei qu'ei ua hontina qui colava en dehens e qui, chic a chic, e m'a neurit. N'estó pas, com disi, un coup de foudre, qu'estó quauquarren de doç. E un dia, qu'èra en facultat, que descobrí lo grop Los de Nadau, e aquiu qu'avoi ua tumada, tot de suite. Aquera lenga que's pòt emplegar tà cantar com Dylan o com los qui, jo qui hasi guitarra e baish, donc que'm disoi, ben, tè, tot qu'ei possible. E donc, qu'ei aquiu que comencèi de tribalhar la lenga, que m'escrivoi au Collègi d'Occitània, qu'ei Nariau qui'm corrigiva lo tèxt, e après que comencèi de léger la literatura, La Passada, Bodon, Roqueta, chic a chic. Pr'amor, au començament, que me'n vedí la crotz e la banièra, totun, tà compréner çò qui leí. Mes fin finala, que m'i soi escadut, bon, chic a chic. Qu'ei çò qui hè, penses, que a ua generacion qui estó, fin finala, la de l'abandon, mei o mensh, d'aquera cultura e d'aquera lenga, qu'ei çò qui hè que tu, un mainat d'Algeria, un mainat de familha qui ei catalana, qu'ei çò qui t'a balhat l'enveja, qu'ei çò qui t'a sedusit aquiu dehens? Que crei que lo desarrigament, d'estar desarrigat d'un país, qu'i a duas solucions. O que viatjas, ne deishas pas de viatjar, o que te vòs enradigar. Que disi, jo, qu'aví inconscientament la volontat de m'enradigar, dic, ací. Donc, qu'aví aquera exigéncia d'estar com los autes, de non pas estar diferent. Pr'amor qu'ei terrible, imagina, jo qu'èra lo sol pè negre a l'escòla primària, aquiu de Nai, donc, n'èi pas l'accent. Qu'estó dificil, aquò? Oui, qu'estó hèra dur e dolorós. Pr'amor que n'i a quauqu'uns qui'm tractèn de iopin, iopin, raton, melon, colon. Que n'i avó de tot. Oui. E èm peleiats a totas las recreacions. E corats e patacs. Mes enfin, totun, las causas que s'apatzèn au licèu. L'Ora de partir, qu'èra eth tué prumèr roman, mes que n'i avó d'autes. Ah oui, La Set, lo segond roman, après Tranga e tempèstas. Aquiu n'i a un aute qui s'apèra Viral. Oui, donc, aquiu que l'èi escriut en francés, pr'amor que... Qu'ei eth tué prumèr en francés. Oui, eth prumèr, qu'ei lo prumèr. Mes qu'ei vertat que'm costè, totun. Pr'amor qu'ei dificil de passar d'ua lenga a l'auta, e surtot ua lenga literària. Qu'avem encontrat Sèrgi, qu'èra au parat, ben, qu'èra ath sué ostau, qu'avem parlat d'aqueth prumèr de la literatura e puish tanben d'aqueth libe, Viral. Qu'ei un roman generacionau. Haut o baish qu'ei la generacion qui entra a l'universitat a las prumerias de las annadas 70. Qu'èi volut muishar, a trubèrs d'un personatge, un personatge centrau, Daniel, çò, fin finala, ua vita d'un personatge qui èra d'aquera generacion. Que's hica ua exigéncia, per prumèr còp de la soa vita, d'estar, de díser la vertat vertadèra sus la soa vita. Donc que va escríver un jornau personau, e quan sia mort, que balharà lo son amic, lo son amic o balharà a la hemna aimada. Donc, i a un relat d'un narrator omniscient e un relat personau, e qui's crosan. Qu'èi volut qu'i aja un, de muishar que aquera generacion qu'avè lo dret tanben d'espiar lo mond d'ua auta faiçon que de París estant. De non pas los que van díser qu'ei un punt de vista provinciau suu monde, sus l'actualitat, etcetèra. Non, qu'ei un punt de vista d'ací estant, e de non, d'arrefusar la tirania de París, que va au sens deu punt de vista literari. Donc, Sèrgi, que t'avem vist a casa aquiu a tribalhar, que tribalhas donc sus la literatura, qu'escrivas, mès que hès d'autas causas. Aquiu qu'avem un exemplari de la revista Reclams. Ens podetz presentar aquesta revista Reclams? Ah, ben. Reclams, qu'ei la mei vielha revista occitana, qu'estó creada en heurèr de 1897 per los felibres gascons. Qu'ei çò qui trobam dens aquera revista Reclams? Qu'ei la revista chic a chic, dab lo temps e los, e la, de l'equipa qui se n'ocupa. Jo que soi cap redactor, mès ne soi pas solet, que la hèi, dilhèu, dab Maurici e Jean-Luc Landi, e d'autes, Domenge Lekuona, etcetèra, qu'ei vaduda haut o baish ua revista màgerment literària. Aquera revista, despuish quan existeish? Despuish 1897. Donc, qu'a tot vist passar un monde extraordinari. Ah, de segur, de segur. Qu'ei un tresòr. Jo que las èi totas a casa, religadas, la màger part, e donc qu'ei putz shens fin, si vòs, shens hons, per'mor que t'i tròbas causas extraordinàrias que sian au nivèu literari, au nivèu antropologic, au nivèu sociologic, e donc que vam essajar de balhar sul site de Reclams una nomenclatura precisa de tots los articles. Atau lo monde que poderàn trobar los articles d'ua faiçon mei aisida que çò qui pòden har uei lo dia a CIRDÒC, per'mor CIRDÒC, dab lo Reclams e l'Institut qu'an hèit, qu'an escanerizat totas las revistas dinc a 1945, mès totun n'i a pas nada nomenclatura aisida de consultar. La revista Reclams, donc, per abonament. Oui, per abonament. E en nomenclatura sus internet, lèu. Exactament, lèu. Mercés, Sèrgi, d'aver participat a aquera emission. Mercés a vosautes. Que't perpausi de guaitar un subjècte, qu'as parlat d'un joen autor qui s'apèra Pèir Joan Masdiset, que l'avem encontrat, qu'èra parlat deu son purmèr libe, que's debana tot aquò en Gironda, au país deu vin e de l'immigracion, qu'anatz compréner. A Bordèu, un escrivan que sia a l'encòp joen e occitanofòn, qu'ei ua raretat. Pr'aquò qu'èm anats encontrar l'autor Joan Pèir Masdiset, tà que'ns posque parlar deu son libe, Los camins per baish. L'istòria es l'istòria d'un obrèr viticòla, que se sona Titièra, donc es, trabalha las vinhas dens las Gravas, e que's va encontrar un tip que l'encontra li va cambiar la vita, e donc aqueth tip que se sona Eran, es un curd immigrat, que viu a Bordèu, e donc que va li balhar un aute punt de vista sus l'existéncia. Lo personatge d'Eran qu'ei curde. N'ei pas per azard, aquera comunautat qu'a ua istòria pro hòrta dens la vila de Bordèu. L'autor que se'n bremba hèra plan, puishque'n hasó partida. Es una referéncia, com dire, istorica a un moment que se passèt en l'an 2002, donc, au noviciat de Senta Crotz, sus aquesta plaça. Donc, ont 26 curds, immigrats curds shens papèis, s'amassèren per demandar la regularizacion e donc los papèis, e l'obtinguren après una bèra pausa de cauma de la hami. Donc lo personatge aqueste, Eran, es pas dirèctament un personatge vertadièr de l'epòca, mas, voilà, que lo hèsi passar per aqueste moviment e, voilà, demorar a Bordèu per la seguida. Jo viuèvi dens lo quartièr, èri estudiant a costat tanben, donc èra un punt de passatge forçat cada dia de passar davant lo moviment e donc, ben, a fur e a mesura me soi interessat a aquestas gents e per finalament i demorar, ben, dinc a la fin, dinc a la victòria, dab los bons moments e hòrts de machants tanben, enfin, s'acabèt plan alavetz, plan, plan. Un sovenir de Sent Miquèu a Bordèu, endret centrau dens lo libe, endret tanben hèra particulièr dens aquera vila. Bordèu, sovent percebuda com vila borgesa, qu'a tanben lo son costat popular, hèra vitèc. Sent Miquèu, si, per èster simple, pensi, podèm dire qu'es lo barri d'immigracion de Bordèu, deu centre-vila de Bordèu. Donc una mesclanha de culturas, de gents que s'encontrarén pas alhors qu'a Sent Miquèu. Alòrs, es un barri qu'es popular, obrèr tradicionaument, qu'a coneishut l'immigracion espanhòla, portuguesa, e adara mei que mei nòrd-african, african negre e tanben turc. Enfin, bon, es un barri d'immigracion generala. De Sent Miquèu a la vinha, los personatges deu libe que son praubes, quan tribalhan que hèn las vrenhas, aquiu tanben, pas tot a hèit per azard. Mes origines, qui son ligadas a la vinha, la mitat de la familha es una familha vinhairona. Tanben de çò qu'èi viscut dempuish que soi en atge de trebalhar, èi tostemps trebalhat a la vinha per periòdes, mas enfin, bon. Èra una mira deu libe tanben d'evocar aqueste monde e aquestes òbres dificiles e que son pas tan coneishudes. Es a dire que, ò, Gironda es sinonime de vin, es sinonime de vin de prestigi, mes finalament, lo tribalh deus òmes es pas vertadièrament evocat jamei en pauc de lòcs. I a tot una populacion qu'es, n'es pas mespresada, mas n'es pas parlada tanpauc, n'es pas dita. Quan beves un vin de Bordèu, imaginas los chais pròpres e luxuós, mas aqueste monde, finalament, los vedem pas. Donc, bon, èra important per jo de'n parlar. E abans d'acabar aqueth numèro de Contradas especiau literatura, qu'ei temps deu rendetz-ve qu'ètz tots a esperar, qu'ac sèi, qu'ei lo rendetz-ve de la cronica deu cèrt Jean-Pau Verdier. Adishatz, bons amics. Pèire Jean Masdizet es nascut en 1983 a Chenon, en Gironda. Vos disi aquò perque uèi un jòne autor qu'escriu en occitan, n'i a pas beucòp. De segur, a pas causit la facilitat ni l'òbvia de la notorietat, eh? E quand de mai nos escriu una istòria entre vila e vinha, quand l'eròi de l'istòria es un curde immigrat, refugiat politic, se pòt dire que quò n'ei pus del coratge, mas de la temeritat, de l'audàcia. Devètz ben vos dotar que quò ei justament çò que m'a agradat dins l'òme, lo personatge e son roman. Tot m'a plagut dins quel afar. L'endrech onte quò se passa, lo trabalh reuge e malaisat de la vinha, la rencontra umana entre un cap d'equipa un pauc malplasent e un jòne refugiat, la nocion de racisme e de rebufada de l'autre e de sa diferéncia. E pèi, fuguèri totjorn passionat per los Curdes, aquel pòble ignorat e negat. A l'ora d'ara, qu'ei enquera en plena actualitat, non? Autra causa per acabar. Lo Pèire Jean, dins lo reportatge, nos parla del barri Sant Miquèu a Bordèu. Un barri qu'ai ben conegut mentre mos estudis. Un barri popular e de mescladís uman, a l'opausat justament de la vila borgesa. E vequí perqué tot quò me plai beucòp. E que vam deishar la Maison Carrada de Nai, aqueth hèra beròi endret, e òc, qu'ei la fin de Contradas, la vòsta emission en occitan. Que'v arremercii de la vòsta fidelitat, que'v balhi rendetz-ve lo dimenge 10 òras 45 sus France 3 Aquitània de segur, e tota la setmana, deu diluns au divés, sus Noa. Adishatz a tots e bona setmana.